فائنلی اساں چوہدری ریاض سرکھی ہوراں نے ڈیرے تے پہنچی آئے ہاں۔ اے تساں چیک کرو جی، پہلا داند، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا داند ہے، وائٹ کلر وچ ہے۔ استاد جی، کیا ناں ہے اس نا؟ شکرا۔ کوئی پوزیشن وغیرہ بھی چائی اے اس؟ ہاں، پوزیشن بھی ہے جی۔ آنے گھوڑا اس ون کیتا ہے۔ اگلا داند، ماشاءاللہ اے بھی بہت ہی خوبصورت اور پیارا داند ہے۔ آرزو اس نا ناں ہے۔ اے پوزیشن چانا ہے؟ پوزیشن، دو ترے پوزیشن، موٹرسائیکل۔ موٹرسائیکل بھی ون کیتا ہے۔ جی، جی۔ چاچے نے جڑے بھی داند رکھے نا، سارے نامی گرامی داند رکھے ہیں جی۔ اے داند ہے حسن کشمیر، اس نا ناں تساں سنتا ہی ہوسی، تو اس نے رولے بھی تساں بجھے ہوسن۔ ساریاں دانداں وچوں تگڑا داند۔ تو ماشاءاللہ اس نیاں پوزیشناں جڑیاں آئیاں نا، او بھی تقریباً نو سو دس پوزیشناں آئیاں۔ گائیاں اور منجھاں جڑیاں اے اتھے سپیشل دانداں واسطے رکھیاں گئیاں۔ داند اس طرح نہیں دوڑنے، ظاہر تساں کی پتہ ہی ہے نا کہ دودھ خوراکاں کھلانیاں پینیاں، تو پھر یہ جیت ہے داند دوڑنے۔ اور گھیو دیسی، کتنا دودھ پی ہونے؟ 4، 5 کلو ٹائم کی پی ہونے۔ ایک داند؟ جی۔ 4، 5 کلو ایک داند پینا ہے، تو سوچو پھر انہاں اپر کتنا دودھ لگنا ہوسی ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ آج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھر وچ ہی۔ پرسکون ماحول ہے، کوئی شور شرابہ کونی ہے۔ ہلکی ہلکی تساں کی آواز آئی رہی ہوسی ہے، او آواز ہے کنیاں نی، کیاں کہ لگی ہوئی ہے بارش۔ اپروں تساں موسم چیک کری سکنے ہو، بارشاں والا موسم بنتا ہے۔ بارشاں نا اج کل کوئی پتہ نہیں چلنا ہے، کسا بھی ٹائم بارش اچھی سکنی ہے اور جائی سکنی ہے۔ تے جسا بھی تساں باہر نکلو نا، تے بارشاں نا بندوبست پکا کری تے باہر نکلو، کیونکہ کوئی پتہ نہیں کسا ٹائم بھی بارش اچھی سکنی ہے۔ اے نہ تساں دھپا نے حساب نال جاؤ، تے اگے تھوڑے جے جاؤ تے بارش لگی جائے۔ اے صبح نے ٹائم دھپ کونی ہونی ہے، تے کوئی ایک گھنٹہ گزرنا نا تے جھڑ جھڑی اچھنے تے بارش ہونا شروع ہوئی جانی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ، تساں چیک کرو ساڑے گرائیں نیاں رونقاں۔ اتھوں تاں تساں کی صحیح نظر کونی آئی رہیا، پر جا نظر آئی رہیا، او کمال نی نظر آئی رہیا۔ لال حویلی اساں کی نظر آئی رہیا ہے۔ امبا نا بوٹا وی ٹنڈرا ہویا ہویا، کیونکہ روز جھکڑ آئی جانا، آندھی طوفان آئی جانا، ٹالے اس نے بھجی جانے۔ امب جڑے اس نال لگے سن، او وی ڈھئی پے۔ موسم بہت ہی پیارا ہے، اتنی اتنی اگر بارش لگی رہنا تو بندہ باہر بھی نکلنا تو انجوائے بھی کرنا ہے۔ اگر اے بارش تیز ہوئی جانا تو پھر باہر کون نکلنا ہونا ہے۔ بنی پر جڑے اساں آیا نا، او اس طرح نہ آئے۔ موٹرسائیکل کنی تا آیا، اسی اساں اتھا کھلایا، کلپ کیندا ہے، کیونکہ اج جڑے ساڑے سین آئے نا، او دورا نے۔ اج اساں کی نکلنا پیسی ہے باہر، ڈڈیال نہیں جانا۔ اے تساں ساڑے نال جڑے سو، پھر تساں کی پتہ لگسی کہ اج اساں جائی کدھر رہے ہیں۔ چلو میں پہنچی آیا جی رٹہ چنگی۔ اے ماشاءاللہ تساں ماحول چیک کرو جی چنگی نا، تو اے تو او رٹے نی مشہور شخصیت نکلتی ہے۔ جس طرح ساونا نے مہینے ڈڈو نہیں نکلنے، رٹہ جس آئی جاؤ نا تو اے باہر نکلی اچھنا یار۔ 4:30 بجے نا کھلتا ہاں، میں اس نا انتظار کری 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 تا ہن منہ اس کڈیا۔ میں کہیا بیا ساونا نے مہینے جس ڈڈو نہیں باہر نکلنے، تے اس طرح رٹہ اچھو نا تا اے کدروں نہ کدروں منہ کڈی اچھنا ہے۔ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ کوئی جلے ہو؟ سرکھی؟ اتھا کیا رکھیا ہوا؟ اتھا دانداں نا ڈیرا سر، بہت پیارے بھائی، بھائی آئی گیا، سوری، معذرت۔ ماما۔ پیارے تایا چوہدری ریاض سرکھی، پینتھر گروپ نے چیئرمین، انہاں نے ڈیرے وچ ماشاءاللہ خوبصورت نامی گرامی داند شمس۔ اس اپنی وی قسم تروڑی ہے، کتے دسنا ہونا سی، کتیاں سو دانداں پر آئی گیا۔ عوام کی میں انگیج رکھاں، داند، کتے، ککڑ، بٹیرے، سارے عوام آنا۔ کوئی کمے نی چیز نہ دسیا۔ ہور تاں میں کیا دساں؟ اور کمے نی چیزاں تھوڑیاں، کوئی علاقے دسو، کوئی ایریا دسو، کوئی بازار دسو، کوئی شاپنگ۔ چلو، اج میں سرکھی نے گراں دساں نا۔ گراں سو گیا؟ اے گراں وچ ہے۔ گراں سینٹر ہی ہے؟ ہاں۔ بازارا سو پچھے ہے؟ بازارا تو نال وچ ہونا۔ اچھا، وچ ہونا پیسی۔ کیہڑی ڈھوک لگنی؟ گوڑا؟ اے چک۔ چک۔ ایک تو او دوئی ہے نا، باولی والی؟ نہیں، نہیں، چک۔ او ادھر ہے، او بائی نا موہڑا۔ اچھا، او بائی نا موہڑا ہے۔ چلو جی، راستے جڑے سین ہے، او تساں کی چیک کراساں، تو نال تساں کی ڈیرا بھی چیک کراساں، اگر اساں ٹائما نال پہنچی گئے، کیونکہ موسم ہی خراب ہونا ہے۔ ہاں، ہن دیہاڑی موسم خراب تھا، ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ تو ویسے جتھا لگا جڑا لوگ اپنیاں چیزاں ویسے ہی اندر کری ہونے۔ اے ہن تک ہویا گیا، او باہر کڈنے یا اندر کرنے۔ رٹیا سو اساں نکلی تا آئی گیا جی فائنلی سرکھی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی سرکھی بازار۔ بچے انتظار کری رہے کہ والی بال والی ٹیم اچھے، اساں والی بال کھیلنا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو اے سرکھی بازار، ماشاءاللہ اس نیاں رونقاں۔ کیا ہی بات ہے۔ سامنے تو جاساں لیفٹ۔ کھبے جاساں؟ پولو لنک روڈ وچ جاساں۔ پولو لنک چوہدری روڈ پرویز پہ۔ عرف پولو صاحب۔ چلو جی، ادھر تساں کی مال ماشاء چیک کرانے، ادھر کدے گئے کونی ہاں۔ چلو ادھر اساں علاقہ چیک کری کے سو ہے۔ آئے ہو جانے سرکھی والے ہو، زندہ بابا باد۔ پیو، کیا حال ہے؟ اے بابے کو بیٹھے انتظار کری رہے جی۔ ادھر سو چیک کرو جی، سرکھی سکول جی۔ فرنٹ سو چیک کیتا سی، اج میں چلو ادھر سو چیک کری۔ یہ اپر بھی کوئی گراں آ؟ اے چک۔ چک ہے۔ ہاں، چک شروع ہو جاسی۔ ادھر تو نرا جنگل ہی ہے۔ ہاں، ظاہر ہے۔ کوئی مطلب شیر نکلی آئے۔ ہاں، آیا شیر۔ عثمان پہلے نسی جائے، تکی رہی۔ ہاں، نہ ظاہر ہے۔ پجی تا نسی جانا، تو تکسی تا پھر پتہ غش پی جائے۔ غش پی، غش۔ بارش ہوئی ہے ادھر بھی، ہیں؟ ہاں۔ سوہنا ہویا جی علاقہ ادھر۔ اساں فرنٹ تکنے نے، پر ادھر علاقہ سوہنا ہے۔ ہاں، جملے تو دستے ہیں۔ جو جو اساں کیا جا سکتے ہیں، انشاءاللہ میں اگا بڑا خوبصورت ماحول بنتی ہے۔ اگا بلا بڑا خوبصورت آئی رہیا۔ ہاں، چاہے سچی ہے تو اتھا اتنے پیسے بھی پورے ہو سکنے۔ کوٹھی اساں کی نظر اے۔ ریاض صاحب نے گھرا کول کوٹھیاں نا دوڑیاں نا، ہور جناب انشاءاللہ۔ کہار میں پہنچی آئے ہاں۔ کہار میں آئے ہاں۔ بڑی جلدی پہنچے ہیں جی، ماشاءاللہ ساں چیک کرو۔ ہاں جی۔ پیارا ماحول۔ چوہدری بشیر صاحب، خوش آمدید۔ کیا بات ہے جی۔ اساں آئے ہیں جی۔ آگے آئے ہوئے ہیں جی۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ اتھوں مڑی گئے ساں۔ لبھے کون سنا سنگے۔ ہاں، چلو۔ اے امباں نے بوٹے تاریخی آئے ہیں، انشاءاللہ۔ اے ساں چیک کرو جی گراں۔ خوبصورت۔ سرکھی والیاں نے کہار۔ پرانے تے نویں بنگلے دوئے ساں کی اتھا ملسن جی۔ تے پرانے ہاں ادھر، تے سامنے نویں۔ ماشاءاللہ، پار مسجد۔ کیا ہی بات ہے جی۔ فل دیسی ماحول ہے ادھر، بنگلے ساں چیک کرو جی۔ یہ مسجد ہے۔ پیارا ماحول ہے جی، ادھر مکاں بھی لگیاں۔ ہاں، مک ختم ہو گئی ہے۔ یہ ڈنگر پھری ہی گئے۔ ظاہر ہے۔ بہت ہی پیارا ماحول ہے جی۔ اوئے ہوئے۔ اے ساں چیک کرو جی، دیسی ماحول، چھپر ساں چیک کرو۔ چھپر چیک، کوٹھے۔ ڈیرہ چیک کرو جی، دیسی ماحول۔ نالے بنگلے چیک۔ یہ بنگلے ساں چیک کرو، یو کے والیاں نے، ماشاءاللہ، پیارے بنگلے جی۔ اے ساں چیک کرو، فل دیسی ماحول۔ ڈیرہ۔ یہ ڈیرے ساں چیک کیتے۔ آ جی واہ۔ آ گیا۔ اساں آ گئے ڈیرے تے۔ اے ساں ماحول ماشاءاللہ ساں چیک کرو، ساں سنگی۔ فائنلی اساں چوہدری ریاض سرکھی راں نے ڈیرے تے پہنچی آئے ہاں۔ راستے اساں ساں کی گراں بھی چیک کرایا، انہاں گھر بھی چیک کرایا۔ ماشاءاللہ ساں او چیک کیتا ہوسی ہے، تاں اس کی پسند کیتا ہوسی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا گراں سی ہے۔ اے ڈیرے پر ساں ماحول چیک کیتا، بہت ہی پیارا ماحول ہے۔ داند نا اندر بدھے، او باہر آنی رہے، انہاں نے کلپ ساں کی دساں، اس تو پہلوں اگر ساں کی چیک کرایا۔ گائیاں اور منجھاں جیہڑیاں اے اتھے سپیشل دانداں واسطے رکھیاں گئیاں۔ تساں پتہ ہی ہے داند ایسے نہیں دوڑنے، انہاں کی دودھ دینا پینا، پھر او جئی تاں دوڑنے۔ اے آسٹریلین گائیاں سپیشل دودھ واسطے اور اے منجھاں، اے سپیشل انہاں دانداں واسطے ہیاں، انہاں نی خدمت واسطے ہیاں۔ انہاں کی چوئی نا تاں پھر دانداں کی دودھ پلانے۔ تقریباً ہک داندا کی دیہاڑی جیہڑا دودھ پلایا جانا نا، او تقریباً 3 کلو پلایا جانا اے۔ تاں اتھاں انہاں جیہڑے داند رکھے ہوئے نا، او وی پنج سو چھ رکھے ہوئے۔ پھر ظاہر ہے انہاں واسطے اے منجھاں گائیاں گھٹ پینیاں آں۔ انہاں نہ صرف ایہہ رکھیاں آں، بلکہ اتھاں اندر ہور وی گائیاں منجھاں آئیاں جیہڑیاں بدھیاں ہوئیاں، جیہڑیاں صرف انہاں نی خدمت واسطے ہی رکھیاں گئیاں۔ اے ساں چیک کرو اے۔ ہک سو ہک خوبصورت اتھا گاں بدھی اے۔ اے فرنٹ پر ساں کی کالی گاں دودھ آلی نظر آئی رہی سی اے۔ اگے ساں چیک کرو اے۔ ماشاءاللہ فل اتھا دیسی ماحول ہے۔ اے ساریاں گائیاں دودھ آلیاں ہیاں۔ اور اے صرف دانداں نی خدمت واسطے ہی اتھا موجود ہیاں۔ اے تاں بچھیاں اور کٹیاں ہیاں۔ تاں ادھر اس سائیڈ دودھ آلیاں گائیاں ہیاں۔ انہاں کی چوئی نا، تاں انہاں نا دودھ پھر اگے بیریاں کی پلایا جانا، دانداں کی پلایا جانا۔ پھر او دوڑنے، ظاہر ہے دوڑنے واسطے وی طاقت چاہینی ہونی ہے۔ او طاقت جیہڑی اچھنی نا، او دودھے نال ہی اچھنی ہے، اور خوراکاں نال اچھنی ہے، اور گھیو نال اچھنی ہے۔ اے ساریاں منجھاں گائیاں انہاں نی خدمت واسطے ہی اتھے۔ ماشاءاللہ داند اچھنا باہر شروع ہوئی گئے۔ اے ترے داند آئے باہر، وائٹ کلر اچ اے داند۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارے داند ہے جی۔ ہک سو ہک خوبصورت اتھے داند موجود ہے۔ اے آہستہ آہستہ انہاں دانداں کی باہر آنی رہے، جس طرح سارے داند باہر آئی جاسن تاں پھر ہک ہک داندا ساں کی کلپ چیک کراساں۔ انہاں دانداں نے ساں کی کارنامے وی چیک کراساں اور انہاں پاپیاں کو پچھاں انہاں دانداں نی کتنیاں پوزیشناں ہیاں، کیہڑی کیہڑی جگہ انہاں پوزیشناں چائیاں اور انہاں دانداں نا ناں کہہ ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ ہک او تاں پار وی کالا ڈبا داند بدھا ہویا ہے۔ او تاں فل مست ہویا ہوا ہے اس ویلے۔ ہک واری آخنا بندہ کول اچھے۔ ماڑے نال سانڈ کول اچھے۔ ہاں، چا ماراں ٹکر۔ ٹکر مارا تو چک زور کتنا، اور کہنا اوئے، اوئے، اوئے۔ زمیناں دی سوراخ ہی نہ کری اوڑے۔ اتھا جناب پھرنے پئے ساں، بیٹھے ساں تو ماشاءاللہ اساں کی کچھ یو کے نے پاپے جناب لبھی گئے۔ ماشاءاللہ ملاقات، ملی تو خوش ہوئے اساں، اساں ملی خوش ہوئے اساں۔ بہت پیارا ہک بھائی ہے چوہدری ای بی۔ ہاں، انہاں نے جناب بھائی ملی گئے۔ ہن پانویں چھوٹے سے یا بڑے سے، چلو اے نہیں پتہ۔ ای بی نے بھائی سے۔ ای بی ہمارا بہوں جگر دوست ہے، قسم سے دلا نا ٹوٹا آیا۔ ہاں، ملاقات ہوئی ہے ہماری، فرسٹ ٹائم ملاقات ہوئی ہے، اچھا لگا ہے۔ اچھا نا، بہت اچھے آدمی۔ سرکھی نے سارے اساں نے جتنے بھی لوک ہیں نا، بڑے ملنسار اے۔ کچھ اساں کی بندے ایسے ملی جانے ہونے، تاں پتہ چلنا کہ اساں انہاں روز ملنے نے۔ حالانکہ ملاقات ساڑی جیہڑی ہونی نا، او پہلی واری ہونی ہے۔ فرسٹ ہونی، پر ماشاءاللہ، اللہ خوش رکھنا جی، ماشاءاللہ۔ اے ساں چیک کرو جی، پہلا داند ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا داند ہے، وائٹ کلر وچ ہے۔ استاد جی، کہہ ناں ہے اس نا؟ شکرا۔ کوئی پوزیشن وغیرہ بھی چائی اے اس؟ ہاں، ہاں، پوزیشن بھی ہے جی۔ آخنے گھوڑا اس ون کیتا ہے، گھوڑا اوہ ون کرنا جیہڑا پوزیشن والا داند ہے، اس بڑا انعام چایا جی۔ ماشاءاللہ، بہوں جوان دوڑیا ہے جی۔ اگلا داند ماشاءاللہ، اے بھی بہت ہی خوبصورت اور پیارا داند ہے۔ آرزو اس نا ناں ہے، اے بھی پوزیشن چانا ہے۔ پوزیشن، دو ترے پوزیشن، موٹر سائیکل۔ موٹر سائیکل بھی ون کیتا ہے اس۔ جی، جی۔ ہن لاسٹ ٹائم کتھا دوڑیا؟ فی الحال کوئی نہیں۔ کوئی نہ دوڑیا؟ ہن اگے میلے لگے اچھنے تے انہاں دوڑسی ہے۔ انشاءاللہ بس۔ ماشاءاللہ، پیارا داند ہے جی، آرزو اس نا ناں ہے۔ اے پوزیشن والا داند ہے، بہت ہی خوبصورت اور پیارا داند ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چاچے نے جیہڑے بھی داند رکھے نا، سارے نامی گرامی داند رکھے ہے جی۔ اے داند ہے حسن کشمیر، اس نا ناں تساں سنتا ہی ہوسی ہے، تو اس نے رولے بھی ساں بجھے ہوسن۔ ساریاں دانداں وچوں تگڑا داند۔ تے ماشاءاللہ، اس نیاں پوزیشناں جیہڑیاں آئیاں نا، او بھی تقریباً نو سو دس پوزیشناں آئیاں۔ تے زیادہ جیہڑا نمبر چانا، او پہلا، دووا، تریا، بڑے بڑے نمبر جیہڑے آئے نا، او ہی چانا ہے۔ نامی گرامی اے داند ہے، ماشاءاللہ۔ تے اس کا ون کیتا ہے؟ اس منجھ بھی ون کیتی ہے، موٹر سائیکل بھی ون کیتی ہے، تے اس منجھی نا دودھ بھی پی رہیا ہے۔ موجاں کری رہیا ہے جی۔ داند سادہ نہیں دوڑنے، ظاہر اساں کی پتہ ہی ہے نا کہ دودھ خوراکاں کھلانیاں پینیاں، تاں پھر جئی تے داند دوڑنے، اور گھیو دیسی۔ کتنا دودھ پی ہونے؟ 4، 5 کلو ٹائم کی چیز بنی۔ ایک داند؟ جی۔ 5 کلو اک داند پینا ہے، تو سوچو ہے فیر انہاں پر کتنا دودھ لگنا ہوسی ہے۔ ایہہ اگے اساں اک ہور بیرا نظر رکھنا ہوسی ہے، ماشاءاللہ وائٹ کلر وچ ہے، بہت ہی خوبصورت اور پیارا داند ہے جی۔ اس کا کیا نام ہے؟ چٹی کبوتری۔ ایہہ حسن کشمیر داندا نی بریڈ ہے۔ ایہہ وی ہن اگے دوڑسی ہے، تیاری وچ ہے، ایہہ وی انشاءاللہ نمبر چاسی ہے۔ کیونکہ اگر اس طرح ہور نمبر پوزیشن چانے تو ذرا ایہہ وی اپنے حسن کشمیر داندا بڑی جاسی ہے، کیونکہ بریڈ اس نی ہے، کیا آخنے ہونے کہ بچہ خونا بڑی جانا ہے، تو ایہہ وی انشاءاللہ اسا داندا بڑی جاسی ہے، تو پوزیشن چاسی ہے اور ناں روشن کرسی ہے ساڑے چاچے ہوراں نا۔ ایہہ زیادہ وائٹ کلر وچ ہے، ماشاءاللہ سوہنا جنور ہے جی۔ ایہہ سباں سوں بڑا جنور ہے جی۔ گھوڑی اس نا ناں، تے کم وی اس نے گھوڑی آلے، گھوڑی مظاہرے آل جانا ہے جی۔ اس نیاں کتنیاں پوزیشن آئیاں؟ اس نیاں وی اٹھ نو پوزیشن آئیاں۔ تو ماشاءاللہ ساں داند چیک کرو ہے جی۔ کول جاؤ نا تو آکڑ اس دے گندی، آنا نیڑا تے اک باری آنا تو، تے میں تھلا نہ دتا تاں آخیا تو۔ کالے ڈبے وچ ہے، ماشاءاللہ پیارا جنور ہے۔ ایہہ اساں ویدی کتھا داند چیک کیتا ہے جیڑا سنگاں وچ ہے۔ باقی جیڑے داند اے سن نا، او سنگاں سوں بغیر ہے۔ میں نے کیا ہی بات ہے اس داندا نی جی۔ اس کا کیا ون کیتا ہے؟ موٹر سائیکل۔ موٹر سائیکل؟ جی، جی۔ ہونڈا؟ جی، جی۔ میں گڈ ہوئی گیا جی، سارے اتھا اساں چیک کیتے جی داند، اک سوں اک خوبصورت داند ہے اور پوزیشن والے داند ہے۔ نارمل تے چاچے نے داند رکھیا ہی نہیں ہے۔ تے بن وی اساں چیک کری رہے ہاں، ترے بیرے بدھے ہوئے۔ او وی کوئی دوڑنے یا تیاری وچ ہے؟ او وی کوئی کشمیر بچہ، شولا تے پٹولا پر دو۔ ایہہ پہلا شولا ہے؟ ہاں، پہلا شولا، دوا پٹولا۔ تے ایہہ پر جا بدھا؟ چینا کبوتر۔ چینا کبوتر۔ ایہہ وی دوڑنے؟ ہاں، دوڑنے۔ کوئی نمبر شمبر چائے نے؟ جی، جی، ان ٹریننگ چ اے، انہاں نے کوئی نمبر ہے بس۔ تے کیا کیا عمر آئیاں انہاں نیاں؟ او کوئی ہے بس 2.5، 2.5 سال۔ دو، شولا تے پٹولا۔ تے ایہہ؟ کیڑا؟ ایلا۔ ایہہ 7 سال۔ 7 سال۔ تے حسن کشمیر؟ ہاں۔ او وی اتنا ہے عمر یا گھٹ ہے او؟ یہ کچھ۔ یہ کچھ ہے۔ جی، جی۔ ماشاءاللہ، اساں اتھا داند چیک کیتے جی، اک سوں اک خوبصورت داند سی اور پوزیشن والے داند ہے۔ تے سارے ایہہ داند پینے جی دودھ، تقریباً دیہاڑی نا من تو دودھ لگی جانا ہوسی، اتنا لگی جانا۔ اتنا۔ من دودھ نارمل ہی، سوچو ہی نا، اتنا دودھ جیڑا لگنا نا، ہوٹلاں پر لگنا، دیہاڑی نا آنے اساں من دودھ لانے۔ تاں ایہہ داند دیہاڑی نا من دودھ پی جانے۔ تقریباً پنج سوں ست اتھا داند ہے۔ اساں سارے جیڑے داند چیک کیتے نا، او اک سوں اک خوبصورت اتھا داند ہے۔ ایہہ چٹی کبوتری، حسن کشمیر، گھوڑی، او بونی پٹولا تے اگے ہن اساں کی انہاں نے ناں بائے۔ پاپا ہوری موجود ہے جیڑے اتھا مالاں نی خدمت کرنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، شکر الحمدللہ، تسی سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ محمد یوسف۔ کیڑی جگہ سوں؟ بورا ویاڑی۔ تے اتھا کتنا ٹائم ہوئی گیا سائیں ڈیرے پر؟ اتھے سال ہوئی گیا مینوں۔ سال ہوئی گیا۔ جی۔ تے تساں بیسکلی دانداں نی خدمت کرنے ہو یا مال ڈنگر؟ مال ڈنگر دی۔ مال ڈنگر کتنا ہے؟ مال ڈنگر ہیگا کوئی 30 ایک ڈنگر ہیگے۔ 30 ایک ڈنگر ہے۔ جی۔ دودھ آلا ڈنگر کتنا ہے؟ دودھ والے ہیگے چار ڈنگر۔ چار ڈنگر ہے۔ جی، دو گاواں، دو منجھاں۔ سجنیاں ہی ہیں؟ جی۔ کتنا دودھ نکلی اچھنا انہاں نا؟ نکلی جانا کوئی 18 کلو۔ ایہہ کدھر جانا دودھ؟ ایہہ دانداں نوں دینے ایک ٹائم۔ ایک ٹائم؟ جی۔ ایک ٹائم شام دا دانداں نوں دینے آ تے صبح دا جیہڑا، ویسے گھر استعمال کریے۔ اچھا، ٹھیک ہے جی۔ جی۔ تے دانداں کی گھیو شیو وی دینے؟ جی۔ اساں اندر آئے آں، باہر جیسا کہ اساں بایا سی انہاں دانداں کافی پوزیشن وغیرہ وچ آئیاں۔ آخری داؤں دے نال دوڑیا سی ہے پنج پیراں چکسواری۔ حسن کشمیر اے دفعہ ٹرافی ون کیتی ہے اور اس نے نال موٹر سائیکل اس ون کیتا سی۔ ایہہ اس نی چابی ہے، ایہہ ذرا نمونہ ہی ہونا ہے۔ موٹر سائیکل گیا ہوسی اگلا پھرنے ٹرنے واسطے۔ اس نی جیڑی پوزیشن آئی سی نا، او سی ہے پنجواں نمبر۔ تے ٹھیک نا اساں میلہ بیل دوڑ، پنج پیراں، چکسواری۔ فائنلی اساں سارے داند چیک کری گھندے۔ انہاں وچ جیڑے داند ہے اس نا تقریباً اٹھ سن۔ ہک سوں ہک خوبصورت داند سی اور سارے داند سن پوزیشناں والے۔ ساڑے چاچا ریاض ہور اسا نارملی شوق نہیں کرنے۔ انہاں بڑے قیمتی شوق پالے اور داند جیڑے رکھے نے، انہاں بڑے بڑے قیمتی رکھے اور پوزیشن والے داند رکھے ہوئے۔ ایہہ نہ صرف ڈیرے نی ویڈیو سی ہے، بلکہ اساں اسی آکھی سکنے جی سرکھی گراں نی وی ویڈیو ہے۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، سرکھی آلیاں نے کار اور سرکھی آلیاں نے داند۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے اور خوبصورت داند ہے جی۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے انہاں دانداں نی۔ تاں اگے اچھنے آلے میلیاں وچ ایہہ داند دوڑسن نا اور انشاءاللہ پوزیشناں وچ آسن۔ کیونکہ اتنے نامی گرامی داند دے اور دودھاں خوراکاں کھانے، پوزیشناں نہ چاہن تاں ایہہ فیر کسا ممکن ہے۔ تے باقی اج نی ساں ویڈیو تکی، اج کنے ساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ ایہہ جیڑی ویڈیو ہے سی نا جی، ایہہ سی ہے فل دیسی ماحول آلی دانداں پر سی ہے جی۔ ایہہ ساڑی کشمیری اور دیسی ثقافت ہے اتھے نے لوکاں نی۔ تے اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا تے بہت جلد ساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔